नमस्कार, में जीवन ज्योति। अज्ज में बनान लगी आं फुल्ल मखाने दे लड्डू। फुल्ल मखाने दे लड्डू बनाने आस्तै में इत्थै अखरोट न, एह् छिल्लियै रक्खी ले हे। ते बस इʼनेंगी असें देसी घ्यो च तली लैना। इसी तलने आस्तै असें कोई 2-2.5 चमचे जेह्ड़ा घ्यो पाया हा। बस इन्ना गै घ्यो असें इस पूरे लड्डू बनाने इस्तेमाल करना। इʼनेंगी असें उसलै तक फ्राई करना, तलना, जिसलै तक कि खिड़ी निं जान। इʼयां गै इत्थै में काजू थोह्ड़े घट्ट पान लगी आं, कैंह् कि बदाम जेह्ड़े न, ओह् बी असें पाने न। ते कन्नै अखरोट जेह्ड़ा, वैसे गै गर्म होंदा। थोह्ड़े हारे पाई लैने असें एह्दे च बदाम। इत्थै में इʼनें त्रैनें गी आस्ता आस्ता ल्हाई ल्हाइयै शैल करियै तली लैना। थुआढ़ा अगर मन करै, तुस एह्दे च काजू जां बदाम ज्यादा बी पाई सकदे ओ, नारियल गोटा पाई सकदे ओ, जां जो बी थुआढ़ा मन करै, ओह् सारे मेवे पाई सकदे ओ। इत्थै में थोह्ड़ा थोह्ड़ा गै समान पान लगी आं, क्योंकि अजें स्याला शुरू गै होआ। इʼनेंगी अस खलोंदे खलोंदे जिʼयां मुक्कन लगन, फ्ही बनाई लैना। ते ओह्दे आस्तै सारा समान बक्खरा तलने दी बी लोड़ निं ऐ। थोह्ड़े हारे में पाई ले एह्दे च तिल। एह् चिट्टे तिल न, इʼनेंगी बी असें एह्दे कन्नै गै करी लैना, इस्सै घ्यो च। ते फ्ही असें थोह्ड़े हारे पाई लैने न्हाड़े च मगज। इʼनेंगी आस्ता आस्ता तुसें बिल्कुल निक्के हारे सेक पर गै इसी भुन्नने पौना, नेईं ते सारा समान जेह्ड़ा ऐ, ओह् जली जंदा ऐ। बस, इसी थोह्ड़ा जेहा इʼयां करी करियै असें इसी पक्कन देना असें। ते जल्दबाजी अगर तुस करगे, सेक तेज रखगे, ते जिʼयां में पैह्लें आखेआ, जली जंदा। एह् मेवे जां एह् जेह्ड़ियां चीजां न, स्याले दे दिनें जिʼयां कि ठंड बड़ी होंदी ऐ, लोक किश ना किश बनाइयै खंदे रौंह्दे न। अस बी इत्थै बड़े बक्खरे बक्खरे चाल्ली दे लड्डू बनान्ने आं, साढ़े इʼनें डुग्गर लाकें च बी। ते बड़े सखल्ले न इʼनेंगी बनाना, कोई ज्यादा टाइम निं लगदा इसी बनाने आस्तै। बस थोह्ड़ा जेहा गै टाइम लगदा, कोई खिच्चियै 5-10 मिंट च तुस लड्डू बनाई लैंदे ओ। इत्थै में पाई ले मगज। मगज जेह्ड़े पाए न में, एह् कोई 1.5 कड़छी हारे पाए न। ते इʼनेंगी बी असें एह्दे कन्नै आस्ता आस्ता करियै तली लैना। बस, फ्ही असें इʼनेंगी कड्ढी लैना बाह्र। जिʼयां में पैह्लें आखेआ, जिʼयां अगर थुआढ़ा मन करै होर सारे, मते सारे मेवे पाने दा, तुस ओह् बी पाई सकदे ओ। इत्थै कोई हार्ड एंड फास्ट रूल निं ऐ कि तुसें एह्ड़ा निं पाना, एह्ड़ा निं पाना। क्वांटिटी जेह्ड़ी ऐ, ओह् थुआढ़ी अपनी मर्जी अनुसार ऐ। इत्थै कोई नाप तोल आह्ला कम्म निं ऐ। बस, एह् जेह्ड़े मेवे न, इʼनेंगी असें बाह्र कड्ढी लेआ। ते हून इस्सै कढ़ाई च असें जेह्ड़े फुल्ल मखाने हे, उʼनेंगी पाई लैना। फुल्ल मखाने में, इक पैकेट हा मेरे कोल, 100-150 ग्राम दा, इसी असें पूरा गै पाई लेआ। ते बस, इसी बी असें उसलै तक तलना इʼनेंगी, उसलै तक इʼनेंगी ड्राई रोस्ट करना, जिसलै तक कि एह् बिल्कुल क्रिस्पी निं होई जान। ते बस, एह् दिक्खो, इसी आस्ता करी करियै तुसें इसी करने पौना, नेईं तां एह् बड़े तौले जली जंदे न। बड़ा मिट्ठा मिट्ठा, निम्मा निम्मा सेक पर रक्खियै फ्ही गै तुसें इʼनेंगी भुन्नी सकदे ओ। हां, इक्कै कम्म करने पौना कि इʼनेंगी ल्हांदे रौह्ना तुसें, जां तक कि एह् पूरी चाल्ली बनी निं जान। बस, बड़े गै, जिʼयां तुहानू में आखेआ, एह् जेह्ड़े फुल्ल मखाने न, इंʼदे लड्डू बनाना बड़ा गै सौखा कम्म ऐ। इत्थै असें 2 क चम्मच घ्यो होर पाया में ते सौगी पाई लेई। इस सौगी गी बी असें शैल करियै तली लैना, जां तक कि एह् फुल्ली निं जाए। ते सेक एह्दे आस्तै बी तुसें मिट्ठा गै रक्खने पौना, तां गै एह् आस्ता आस्ता करियै गै पकदी ऐ। जेह्ड़े एह् फुल्ल मखाने न, एह् बड़े गै ताकतवर होंदे न। आखदे एह्दे च डाइटरी जेह्ड़े फाइबर न, ओह् बड़े ज़्यादा होंदे न। इंʼदे च ब्लड शुगर लैवल जेह्ड़ा ऐ, घट्ट करने दियां बी प्रापर्टीज़ होंदियां न। इʼयां एंटी एजिंग प्रापर्टीज़ बी होंदियां न। मते सारे एह्दे च मैगनीज बगैरा पाए जंदे न, जेह्दी बजह नै लोक इʼनेंगी बड़ा खुश होइयै खंदे न। ते बस, हून असें एह् सारे मेवे जेह्ड़े न, एह् तलियै बाह्र कड्ढी ले। ते बस, साढ़ा समान जेह्ड़ा ऐ, अगला जेह्ड़ा बचे दा घ्यो ऐ, एह्दे च असें गुंद करी लैना। गुंद असें इत्थै थोह्ड़ा थोह्ड़ा पाइयै गै भुन्नने पौना, नेईं ते गुंद जेह्ड़ा ऐ, एह् बड़ा जल्दी जली जंदा ते बिच्चू कच्चा रेही जंदा। इसी तुसें आस्ता आस्ता करियै करने पौना। दो त्रै बैच करियै कड्ढी लैओ। ते गुंद अस एह्दे च थोह्ड़ा जादा पान्ने, क्योंकि गुंद सोआद दे कन्नै कन्नै ताकतवर बी बड़ा होंदा। ते बस इसी बी असें कड्ढी लैना। ते ओह्दे बाद असें एह् सारा समान जेह्ड़ा असें मेवे असें कीते दे हे, इक सौगी गी छड्डियै बाकी सारा गै असें गुंद बगैरा पाइयै इʼनें सारें गी असें घोटी लैना। ते पीह्ने दे बाद एह् सारा पेस्ट जेह्ड़ा ऐ, एह्दे च टकाई दित्ता असें पौडर एह्दा त्रांबड़ी इक च। ते इʼयां गै असें अपने फुल्ल मखाने जेह्ड़े न, उʼनें बी इक दो बारी करियै उंʼदा बी पौडर बनाई लैना। अगर तुस घ्यो जादा पाना चांह्दे ओ ते तुस फुल्ल मखाने च घ्यो पाई सकदे ओ जां घ्यो कन्नै तली सकदे ओ। पर घ्यो गी फुल्ल मखाने जेह्ड़े न, ओह् बड़े तौले सोखी लैंदे न। उस बजह नै इन्ना जादा घ्यो थोह्ड़ा ठीक निं लगदा इʼनें लड्डुएं च। एह्दे च खंड जेह्ड़ी ही, असें कोई 1.5 कौली हारी खंड जेह्ड़ी ऐ, उसी बी पौडर करियै पाई लेआ। ते कन्नै एह् जेह्ड़ा ऐ, एह् साढ़े कोल ऐ खोआ। खोआ जेह्ड़ा ऐ, इसी असें थोह्ड़ा जेहा गर्म करना ते गर्म करियै इसी बी घोटी घोटियै रलाई लैना। एह्दे कन्नै जेह्ड़े साढ़े लड्डू न, एह् ताकतवर ते बनदे ही बनदे न, सोआदले बी बड़े बनी जंदे। ते कन्नै जेह्ड़ा लड्डू ऐ, उसी बट्टना सौखा होई जंदा। बस इʼयां करी करियै तुसें आस्ता आस्ता इसी शैल करियै रलाई लैना। ते इसी तुसें बिल्कुल इक जान करने पौना हत्थें कन्नै, ते फ्ही गै थुआढ़ा लड्डू जेह्ड़ा ऐ, ओह् सौखा बटोना। ते एह् दिक्खो, इʼयां करियै तुस अपने लड्डू कुसै बी शेप च, निक्के बड्डे, जिʼयां बी थुआढ़ा मन करै, उʼआं करदे जाओ तुस। लड्डू थुआढ़े त्यार होंदे जाने। इʼनें पूरी कम्म गी करने आस्तै हार्डली, जिʼयां में तुहानू आखेआ, 15 मिनट लगदे न। ते बस लड्डू बनियै त्यार होई जंदे न। होर सोआदले इन्ने होंदे न कि निक्के बड्डे परिवार दे सारे जने बड़े खुश होइयै इसी खंदे न। ते बनाने दा ते, जिʼयां में तुहानू आखेआ, बड़ा गै सौखा कम्म ऐ, कोई ज़्यादा एह्दे च औख ऐ गै निं ऐ। इसी कोई बी बनाई सकदा। ते बस बनाइयै तुस इक डब्बे च रक्खियै इसी बंद करी लैओ। सवेरै शामीं इक इक लड्डू बी खाई लेदा होए ते तां बी ढिड्ड जेह्ड़ा ऐ, ओह् भरोचे दा रौंह्दा। बनाएओ जरूर, खाएओ ते सनाएओ फ्ही मिगी कनेहा लग्गेआ तुहानू अज्ज दा वीडियो। इʼयां गै स्याला अजें शुरू होएआ, कोशश करगे अस बार बार अपने डुग्गर दे मते सारे होर लड्डू बनाने दे। तुंʼदा सारें दा मता मता हिरखी मल्हार।